বক্স চালাই যাচ্ছে না। আরে, যেসব পুলিশ অফিসার সাহেব, আমরা পুলিশের বিরুদ্ধে না, গভর্নমেন্ট বিরুদ্ধে না, আমরা বিরুদ্ধে হলো ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট বিরোধী। এরে যে আমরা যেখানে তাহলে কারেন্ট অফিসে গিয়ে তালা দেন, এনে তো রাস্তা বন্ধ করলে তো হইতো না। আমরা, কারণ আমরা নেই। ইনফর্ম করেন, এসএমএস করেন। রাস্তা বন্ধ না হলে আমরা কোনো উপায় নাই। স্যার, ঠিক আছে। আমরা তো এটাই করলাম, কারেন্ট ডিপার্টমেন্টের কারেন্টের শ্রমিক হলে কারেন্ট ডিপার্টমেন্টে গিয়ে এনে যে তালা দেন, আমরা এনে গিয়ে বন্ধ করে দিই। আমরা চাই না, টাকা দিয়া কথা বলতে না। টাকা দেয়, আমরা গভর্নমেন্ট বিরুদ্ধে না। আমরা যে কইতেছেন তালা দেওয়ার লাগে, মনে হয় অনেকবার তালা দিতাম, আমরা তো তালা দিতাম না। আমরা সমস্যা খাওয়ার জন্য আমরা অফিসে ডিপার্টমেন্ট, আজকে রাস্তা উপর দিকে আমরা সমাধান করব। ডিপার্টমেন্ট আমরা এখন করো। আমরা যে আজকে আছি, এই রাস্তা উপর দিকে আমরা বিরুদ্ধে না, গভর্নমেন্ট বিরুদ্ধে না, আমরা যা কিছু করি, পানি চাই, জল জল চাই, কারেন্ট চাই, ডিপার্টমেন্ট আয়ো, ডিপার্টমেন্ট কোন? আরে? What do you? How are you? How do you think? Riya, tui manung ya bro, adha ghonta phai halai, salnoi satham phai ya, full bo half bol di sob somoi. Ei obostha bini bagwi lama oborodh ma khaio. Hwnkhe boro bazar o le current le phai le phaio de, bini para le phaio de. Mane joto elaka se obostha, chini elaka thai. Obo bisi joto jaga se obostha. Asta bire same elaka se obostha. Phai ya salnoi ya. Bono somosya khe. Acha, acha, bar khakchang hwnkhe tawa khe kaso pai tongo. Lama o matan tongmi jang gari pho lama block khe tong o, ma hwnkhe current phai ya ni bo ye sani satham kaha pho. Ma. Right now, very similar condition. This happened, so everyone are sitting here for blocking the roads. Yeah. They don't reach. Yeah. Pamano mani kasam Pamano mani kasam sagade nungpho.